Bann kamarad, bonzour. Alor, mo pou al direk dan le size, nou finn aprann ki ena trwa ka de korona Moris. Alor, mwa, si mo ti kav donn zot enn konsey, mo pou repet sa plizier fwa dan le live, pa avoy zot zanfan lekol, gard zot zanfan lakaz, e mo ena enn la ki pe dir mwa ki ena enn kontrol demin, ena tes demin, mo pe dir li avoy tes promne, pa al lekol. Ok? A tou bann paran ki pe ekout sa, moi je trouve que le PM a manqué de courage. Pa finn ferm lekol. E ti bizin fini ferm lekol depi ki'nn aprann. Ti bizin fini ferm lekol depi avan. Zot pe atann, zot finn atann ki'nn gagn ka. Si zot pa ti kone aster, I'm not buying that bullshit ki zot pa ti kone la, hein. Parski depi 19 er 45, swadizan, le Premie Minis ti pe vinn fer enn konferans de pres. Lor MBC, ti ena enn emision kot le minis ti laba, ti pe konfirme ki pena ka. E deswit apre, zot pe dir ena ka. Me zot pe pran dimoun pou kouyon, exkize le mo, me zot pe pran nou pou bann inbesil. Zot pe pran nou pou bann inbesil depi le komansman. Depi lontan, pe dir bizin ferm le frontier. Depi lontan, mo pe dir ki lafiev n'est pas une indication ki, le manque de fièvre n'est pas une indication ki dimoun la pena le virus. Aster Premie Minis la pe vini, pe vinn dir ou ki, me dimoun la pa ti ena lafiev, nou pa ti kav kone, nou bizin les li rantre. Depi le 7 mars, vous autres, dimoun la sur le territoire. Ant le 7 mars, zordi le 18, savedir ena 11 zour. Pandan sa 11 zour la, sa dimoun ki'nn kontrakte sa virus la, ki ena sa virus la zordi. Or, konbien dimoun ki li finn zwenn, konbien dimoun li finn koze, lor konbien dimoun li finn touse, lor konbien fami sa finn spread? Se enn curve exponansiel sa, vous autres. Mo pa kone si zot kone ki apel enn curve exponansiel. Me se enn sif ki monte, ki monte, ki mont boukou plis. La, nou'nn gagn trwa ka. Sa pou res monte mem la, parski sa boug la, li'nn ena kontak ek enn ta dimoun, e unknowingly, hein, mo pa pe blam li non pli, parski li pa ti kone li non pli ki ena li. Me the government has failed to protect the population. Zot finn trouve le ka an Chinn, zot finn trouve le ka an Itali, zot finn trouve le ka an Frans, me zot pa finn azir, zot finn atann. Se pa enn gouvernman proaktif ditou, se enn gouvernman ki, dayer, lasemenn dernier, vandredi, de zour apre ki l'OMS finn dir ki bizin ferm frontier, sepa ki zafer, nou, Moris, nou pe ofer incentive pou touris vini, nou bes pri tiket, nou ofer whisky kado avek bann lezot incentive ankor, pou ankouraz dimoun vinn Moris. Ou trouv sa normal, ou? Se enn gouvernman ki pa kone ki li pe fer, li amater net gouvernman la. Li pe faillir à son responsabilité. Apre, lindi, zot vinn dir, alor ki fer deza sis zour ki l'OMS finn dir bizin ferm frontier. Sis zour apre, ki sa enn pandemi, dayer, pa zis bizin ferm frontier, ki sa finn vinn enn pandemi. Sis zour apre, le Premie Minis vinn prezant li lor televizion, vinn dir, be, zordi, sis zour apre, li dir ki zordi, l'OMS pe dir ki se enn pandemi, ki bizin pran tel e tel mezir. Me zot pa ankor trouve, epi pou ena bann inbesil ki pou vinn koment lor mo post, pou vinn dir mwa ki toultan mo koz kont gouvernman. Me, il y a de quoi causer contre ce gouvernement-là, vous autres. Si li ti fer so travay bien, boug la, on n'en serait pas là aujourd'hui. Li ti bizin proaktif kan zot tann dir problem la pe leve koumsa. Protez lekonomi, protez lapopilasion, ferm frontier, ferm lekol. La, kifer li pa'nn ferm lekol la? Sa boug la, si li rankont 10 personn par zour, depi le 7, 10, rankontre 10 personn par zour, li mari tigit sa, hein? Si li al dan metro, boug la, li rankont 300 dimoun enn sel kout. Li spread sa ek 300 dimoun enn sel kout. Si li rant dan enn bis. Me, folks, l'heure est mari grave. Alor, pas le mesaz, aret, pa avoy zanfan lekol, gard zot bann zanfan lakaz kot zot, protez zot bann zanfan, evit rasanbleman. Mo ti dir dan enn live vandredi dernie, ti bizin ferm lekol, mo ti dir, ti bizin evit bann rasanbleman, pa al lames, pa al moske, res dan zot lakaz, fer zot lapriyer kot zot. Pa al dan okenn lie kot ena, pa al dan bar, pa al dan bann zafer. Isolate yourself. Res dan zot lakaz, protez zot, protez zot fami. E si zot panse ki zot tro mari, ki mem si zot gagn koronaviris, ki zot pa pou malad. Kapav zot ena 30 an, kapav zot zenn. Mo tann dir enn zenes de 21 an inn mor dan sepa ki pei la, hein, dan Itali, mo krwar. Enn zwer foutbol, sepa ki ete, I'm not sure, enn sportif antouka. Pa krwar ki zot pou gagn li, me zot pa pou malad. Kapav vremem zot pa pou malad, me kan zot pe al kot zot fami, kot zot pe al met sa avek zot granper, zot granmer, hein, kan zot pe al met sa avek zot vie tonton, kan zot pe met sa ek zot lot kamarad ki li ena zanfan, ouswa li ena so vie fami lakaz kot li, be la, li vinn iresponsab. Ok? Mwa, mo finn dir depi avan ki sitiasion la, li pa ti posib ki nou pena kes Moris. Depi le 7 mars, mo pe redir, pou tou bann dimoun, ena 1300 dimoun ki la, la, ki pe ekout mwa. Ok, mo redir, ti bizin pran bann desizion avan, pa finn pran li, tro tar la, we are screwed. Ok, nou enn ti pei, le pei na mem pa le mezir to fight this. Nou pena mezir pou teste li mem. Nou pena mezir pou teste li, how do you want us to fight it? Bann sant karantenn, nou koz lor bann sant karantenn. Enn kamarad inn avoy mwa enn foto de bann sant karantenn, lor enn lespas kat sink met kare, ale, 10 met kare zot le, ena omwin 10 dimoun ki dormi ladan. Aster dan sa sant karantenn la, imazine ki vremem enn dimoun inn kontrakte maladi la. Be, li pa met sa lor tou dimoun ki ladan? Li dormi enn lanwit ar sa bann la, li pa met sa lor tou sa bann dimoun la? Apre, Premie Minis pe dir izolman, me tou sa bann dimoun ki dan karantenn la, ki pe ramas sa la, ki pou ariv zot, ki pou ariv zot fami? Pa pe kondann zot amor? Enn sant de karantenn, li ti bizin properly isolated, kot bann dimoun pa sa kantite la enn lor zot. La, zot pe konstrir karantenn partou. Alor ki zot pe ferm bann lotel. E Beachcomber inn dir ki li pe ferm enn so bann lotel. Me kifer le gouvernman pena enpe plis de vizion, kifer le gouvernman pa rekizisionn enn lotel, kot li ferm bann fami ki an karantenn dan bann lasam lotel la, e li met enn personel medikal, pa bann personel lotel la, hein. Mo pe koz personel medikal ki ti sipoze pe travay dan sant karantenn, li bouz zot, li avoy zot, li met zot dan sa bann lotel la. Lerla pou ena vre izolman, parski enn fami par sanm. Ok, bon, bann manb enn fami, zot tou infekte, be, just domaz, hein. E zot pou solider ant zot bann kamarad, e mo panse si mo ti enn papa e ki mo zanfan ti infekte, mo pa ti pou anvi kit mo zanfan non pli, donk mo ti pou bien kontan res ek piti la, whatever be the cost to me. Amwin si mo ena lot piti ki mo bizin, ki safe, ki mo pa ti pou anvi la non pli. Bon, li enn zafer bien konplike, li enn zafer bien konplike a zere. Me mo panse la, gouvernman pe bizin ferm lekol, rekizisionn sa bann lotel ki bann la pe ferme la. A se moman la, konverti lotel la an enn sant de karantenn, kot vreman ena enn izolman, kot bann dimoun ki zot pe met an karantenn, not in touch, not in contact enn lor zot kouma ek zot kamarad. Savedir si enn dimoun dan enn lasam, li gagn zafer la, li pe partaz sa zis avek sa detrwa dimoun ki dan so lasam la, pa avek tou lakominote ki ena dan sa karantenn la, kot mo trouve bann zimaz, kot bann la pe mars libreman dan le sant, dan lakour, zot pe met enn dialog. Alor, it don't make sense. Donk, vwala, vous autres. Mo redir, 2000 dimoun pe gete. Mo bizin rapros mwa parski mo tir mo linet pou fer live. Pa trouv nanye. Bref, vwala, vous autres. E pas le mesaz. Si gouvernman pa finn ena le kouraz ferm bann lekol, pa avoy zot zanfan lekol, evit rasanbleman, e evit tou bann plas kot zot pe al zwenn dimoun, evit vwayaz dan bis, vous autres. Evit vwayaz dan bis, evit vwayaz dan metro. Zot kone, mo kont le metro depi le komansman. Mo pa pe dir sa parski mo kont le metro la. Parski le metro, ena 300 dimoun dan sa zafer la. Enn ladan malad, enn ladan touse. Mo redir zot ankor pou bann ki fek vini, ki pa ti tande. Depi le 7, sa dimoun la malad. Zordi nou le 18, konbien dimoun li finn zwenn? Ar konbien dimoun li finn spread sa? Li zwenn 10 dimoun par zour, ase pou ki 100 dimoun infekte san ki zot kone. Sa 100 dimoun ki infekte la, li pou pran 14 zour pou zot kone si pa zot infekte ou pa. E antretan, pa kone si zot pe partaz sa avek tou sa ki zot pe zwenn. Li enn zafer ki pou grow exponentially la. Li alarmis, mo kone, me se enn realite osi. Alor, mo pa kone ki mo kapav azoute de plis, e apar ki nou pa kapav fer konfians gouvernman, kouma nou finn trouve la. Ok, ti ena enn konferans de pres preve pou 19 er 45, kot ti pou fer enn big announcement. Apre sa, le minis pe koze a latele e pe dir pena case. Kouma latele fini, emision fini lor MBC, zot anonse ena case. Me zot pe koz nou manti, vous autres. Sa kalite la nou kav bet ki nou pa konpran sa. Vwala, vous autres, share sa video la, spread the word, koz ek tou zot bann fami ki ena zanfan. Pa avoy zot lekol. Promne si bann la ena tes, sipa ki zistwar, hein, zot lasante vo pli for ki tes. Ok? Mo panse zot value life, people's life, plis ki ledikasion, plis ki sa bann zafer la. Mo sir, ladan, mo sir, anfin, mo espere ki dan de zour mem zot pou anonse avan lasemenn prosenn ki lekol pe ferme. Pou ena vakans mem la. Donn vakans la enn fwa. Kit a apre, si pa tou korek, kat vakans la enn tigit, me nou pena leswa, se enn zafer mondial ki pe arive, mem si bizin de trwa mwa pena, de trwa mwa, si fode de trwa mwa pena lekol, de trwa mwa fode pa ena lekol, ki pou fer? Se larealite, nou bizin protez dimoun. E kouma mo dir, Moris, nou pena lakapasite a zer sa bann case la. Nou pa kouma bann lezot pei, nou pena sa bann resours la, nou pena that amount of trained personnel. Nou pou deza deborde kouma sa koumans pe vini. E bann dimoun ki malad la, si zot malad, zot pa oblize al lopital. Pa al lopital. Parski zot kav al dan lasal datant avek enn dimoun ki ena enn viris ki pe spread sa ar zot. Donk, al lopital, de zafer ki fer zot bizin al lopital zis si enn ka d'extrême urgence, se enn, pou zot pa overwhelm bann dimoun dan lopital, e de, pou zot pa al ramas enn zafer ki zot pa bizin ramase laba. Evit lopital otan ki posib. Ok? Mo trouv enn ta dimoun pe fer komanter, mo pou al sey lir bann komanter la apre la. E bon kouraz, vous autres. E mo espere zot kapav pran sa bann konsey la, zot kapav aplik sa bann konsey la e izol zot, res zot lakaz. Pa bizin atann ki gouvernman donn zot res lakaz. Ti pou anvi kontan al sante demin, mwa, dan karaoke club, me mo prefer res mo lakaz, hein, parski mo pa kone ki bann lezot dimoun ki pou laba. Mo pa anvi ramas nanye. Mo ena mo mama lakaz ki aze, ok, mo mama pou gagn 77 an sa lane la, e mo bizin protez mo mama. Mo pa kapav al amize mwa, al ramas enn zafer epi vinn spread sa ek mo mama isi lakaz. Ok? Alor, bye vous autres, bon kouraz, e mo krwar mo dir zot bye plizier fwa la, hein. I'm going to stop it now. Ciao vous autres, bye.